नाचो रे नाचो, अरे जोर से नाचो, अरे देखने वाले हैं, नाचो रे नाचो। अरे गुंडा रे गुंडा, अरे देखने वाले हैं, नाचो रे नाचो। देखने वाले हैं, नाचो रे नाचो, बोतल रख रहे हैं, नाचो रे नाचो। बस, बजाओ, सब बजाओ, सब। नाचो रे नाचो, अरे नाचो रे नाचो। कई बात है, अतरा खुश का वई रा हो, नाची रा हो, सोरा ने होरा ने वनोरो का तो काढ़ी रा, कई बात कई है? अरे खुश का नी वेगा, भाई साहब रो मांडो वई गयो, खुश का नी वेगा, अगले महीने मांडो एड़ा रो, कई वई। हाँ, ने अबार ती जोरदार पार्टी दे रहा है, तो मांडा में कई वेगा, आखो गाम जिमाड़ेगा सुल्ला नू। कतरी तारीख रो मांडो है रे नाना, कतरी तारीख रो? माने भी तो कीजे, मैं क्या नी जावांगा, था यहाँ जिम्मा ने आवांगा। पूरा गाम ने सलाह में बुलाऊंगा, ने सब ने बुलाऊंगा मु। जो मारे यहाँ काम करे, उन्हें बुलाऊंगा, ने जो दूसरा यहाँ काम करे, उन्हें भी बुलाऊंगा, ने थे तो मारे यहाँ काम नी करो, फिर भी बुलाऊंगा मु। हाँ, आजो, आजो, थे भी पेट भरीन खाजो, एक दिन पहला भूखा रहीजो, धापी धापीन खाजो, पांची पकवान कई 56 तरह रो सामान बनावेगा सब। हाँ, हाँ, अबार हाँ कई रा, बिल्कुल, कोई ना पेट केवा भर वाला लगा। के बोले ही जागा, अबार तो कई रा। मु भी आऊंगा, मु भी आऊंगा, मु भी जिमूंगा। हाँ, थने तो रेणु है, पाँच छह दिन ती वां रेणु है, तो रोटी वां रेगा। का रे नाना, एक बात तो बता, क्या वी थारी हगाई, क्या करी ने कड़ी करी, माने वताड़ तो सही। हाँ, माने तो खबर ही कोनी, कैसे क्या, क्या वी ने कई ए ने, कई खबर ही कोनी, कड़ी करी, माने वताड़ो सही। नी, नी, भाई साहब, माने वताड़ा कोनी, नी तो कई तोड़ी देई। हाँ, अरे नानो खुद कुंवारो बैठो है, आवाराम दौड़ी रो है। नी बतानु काट, गाम नाम काट, थे तो जिम्मा आई जाजो बस। 20 तारीख री है, जिम्मा आई जाजो, ज्यादा कन्नू कोनी। अरे 15 तारीख रे माताजी पुजाई रहा है, वां आई जाओ ढोकरा खावा ने, खाटू ने ढोकरा। वाह, आई जाऊंगा नी, बिल्कुल आई जाऊंगा मैं तो। हाँ, यार, नवराज है, गऊं ने ऊं ने सब निपटाई गया, अबे तो आई जाऊंगा, कई काम कोनी। चलो, चलो, आगे चला आपणे। घणा दाड़ा फरी रहा था, बापड़ा रो वई गयो तो हाउ जे, पर कैसा कई वई गयो, कणी खबर तक नी पसाड़ी यार, कैसा कई है। अयो नगे नी पड़े, गाम में कई वई रो है, आपणे तो खेते मारे में रही रहा, नगे नी पड़े। कई बात है नाना, कई काम आम पे जाणो, कई गऊं काटवा ने, या उबा थे तो का रा दोई ने। अरे कोनी, उणी कारू नाना रो कई टीको ईको व्यो तो ढोल ने ओल ने लिकारियो, वाना सेल लिकारियो देखा, फटाका फोड़ी ने सेल लिकारियो आखा गाम में, तो देखवा लाग्या मैं। हाँ, नगे नी पड़ी मैंने, मांडो है देखा 20 तारीख रो, अबे 15 तारीख माताजी पुजाई रहा। हाँ, नगे वेगा का, पाछे तो हंडे जो थाने नगे वेगा नी, कस्तर कई वी है, क्या वी है? ए, नहीं, हगे हगे तो नगे कोनी, पर कही है कि एक बाबा कन लई गया था मैं, हाँ, एक महाराज है, वी ठामपुर देखे, वी कुंडलिया नुंडलिया सब देखे, उन्हें कीदो तो के 15-20 दिन में वई जागा, तो हांची वई गई यार, अरे रे, लग गयो, तुक्को लग गयो, घणा दौड़े ही। हाँ, तो हे महाराज रो हुकुम वई गयो तो हंडे। कई करायो वेगा, तंत्र अंतर करियो वेगा, मुझे बताड़ियो करियो वेगा, डावे ने। हाँ, करियो तो नी, तंत्र तो करियो तो के, राते जाइन करियो तो बताड़ा तो कोनी, पर करियो तो, अड़ा वई गयो, हांची अड़ा रो तो वई गयो। के मारे वणी नाना रे बताड़नु तो कई महाराज रो पतो दई दो को कई, मैं एक जाई ने देख्यावा कस्तर कई, कई बताड़ा तो नी करता। तो मने लई जानो पड़े, मलक दूर है वो तो मने लई जानो पड़े, मु वाकफ हूँ। तो जन तो सालू है और जन कह जो, ये रेल बेटा ने किरायो दई जो, तो मु आई जाऊंगा, ने कर दूंगा, नाना लई जो हंडे। महाराज जो बताड़े, वो आपणे कर देनो, तो थाके वई जागा भगवान दया ती, महीना में, डेढ़ महीना में थाके पनी जागा सोरो। का पइया लेता वेगा, पइया लेके न्यू फिर देखे। पइया तो कई कोनी, आपणे मन ती सड़ाई दो दक्षिणा, जो भी लागे, वो दई दो थोड़ी बहुत। वा तो कदी साला, थे जण नवरा वन ते साला। नवरा के, मु तो नवरो जो, मने तो कई है के आवा जावा खर्चो दे जो, ने बीड़ी तंबाकू दे जो, मु तो आई जाऊंगा, जण दन कोगा वण दन आई जाऊंगा। ने मोटरसाइकिल ले लेनी, या जीप कर लेनी, तो उणमें आराम ती बई ने चल जाऊंगा। अबार उनारो भी है, ने लू भी लागेगा। का, मुई भी आऊं कई, मुई कूदू कई ऊपर, मारे करे तो। ए ना, ना, मजाक मत कर, हाँ। हाँ, कने कीजो मती ने साल जो माके हंडे, थे कोगा वन आई जाऊंगा मैं तो। अरे, यो तो धर्म रो काम है, जणी रे हंडे जाओ, वणी रे धर्म रो काम है। आई जाऊंगा, मु तो कई ना कोनी, मु तो कई काम थोड़ी करूंगा। बस चलो, बस चलो, साह पियांगा अबे, आज तो काम में जाई रहा कोनी मैं, सब निपट गयो, काम में तो कई जावे अबे, उनारा में तपे घणू ने, अबे साला, अबे साह पी जो मारे घरे। ना, ना, साह तो पी लांगा, थोड़ी मने भूख लागी, मु घर जाए रोटी तो खाई लूं। अरे, माके हवेरा में बढ़िया गाजर हलवो करियो तो बढ़िया हलवो खवाड़ा का प्यालो भरी ने। चलो, माका में आराम ती मस्त। हाँ, बस हलवो पड़ियो है, राखी राखियो, मैं नाना वाते राखी राखियो तो थे खाई जाओ, ने साथ एकदम भरी ने आराम से धापी जाओ। चलो, ठीक है, मारे बीड़िया खत्म होगी, बीड़िया तो लियो मु। अरे, बीड़िया तो मु दुकान ती लियूंगा, अबार जाइन लियूंगा मु, कसी पियो बीड़िया, मने बता दीजो, लियूंगा, आखो बंडल लियो, दे दूंगा मु। हाँ, ले आओ ना, बीड़िया, बीड़िया कही है। ओ यार, थाके अड़ी मनवार ती तो मूं धापी गयो यार। अबे तो सालणो पड़ेगा, एक काम करो, काले सालो। आज करो ने काले कई, काले साला आपणे वेगी। 8 बजे तैयार हो जाजो, एक जीप कर लो, ने वणी में बई ने साला आराम से घूमता थका। तो काम वई जागा बढ़िया। काले मंगलवार भी है ने, दन भी हाव है, तो काले साला मजो आई जागा, है नी? हाँ, ने महाराज भी मिल जागा। आज ही क्या निकली मत जाजो काले, आपणे हंडे सालणो है, काले करा फिर जीप वारा ने फोन लगाड़ा। हाँ, पर मूं घरे जाने लगाड़ूं, वणी नाना ने कहूंगा जीप वारा ने के, तो चार पांच सवारी जीप कर ला ने साला आपणे घूमी आवा। हाँ, हाँ, सालो तैयारी है आपणे तो, सुबह उठ जाऊंगा हूं तो 5 बजे ना, आपणो काम कंप्लीट हो जाऊंगा। वो भी आई रो, मूं गाम में कह दूंगा कि वहां जाई रहा। छोरा, टेंट क्यों देख लिया है? ऊपर ती दूंगा तो नीचे आई जागा। हाँ, ज्यादा लपर लपर मत कर इसमें। गाई रो, मूं तो गाई रो रे। सालो, सालो, अबे वो नी कियो ने, आपणे साला अबे। हो, सालो।